Ĩ'ra hã, da te ma ni me ni õ ne, da te ma ĩne me hã. Tãma wẽ wa ma si si da apâ, ta norĩ si. Ĩwapore hã. Ĩwapore hã te. Depois, não, que não, não, mas eu, da te ma ĩne me 300, mo apoiará. Õ norĩ dama direito iré, asima wa apoiará, dama te asima wa apoiará. Que é tudo da te ma ĩne me ra wa, asima wa apoiará, ba da wa, ba re, ba sa. Ãne wa mo aibâ, õne haré asiptitira, aihemnara batonda, sena aihemnara batonda, ai masi abasi roti tede, wa bane aihemnara bada. Ni'wa ma tô direito de atrimina era tô. Ãwa, wa wa sima zuri ani tô tazarina, te, rero ti wa tô bro ani, taza, dasiwapsari wa wa timi wa tô bro tô, da ini hã. Mo apoio te, tô tawani, hã tô da ti atira mo ta, ãwa siwapsari wa tô ãne hã. Ai wa si direito. Wa ma hâimana za'ra da wa ĩne me hã ma waihu'u ãne. E ĩdahâ pese de. Wede, ĩdahâ ra pa wa ma. Juiz mandou lá, Érico Veríssimo, mata, Érico Veríssimo. Te tô manharĩ wa, niala hâimana da. Nanti dasapsari tô, pane sô tô. Tô ĩbâ we asimipari waba dasapsari tô wa iré, pe hiro na ãne. Wa masta hup se di no amnoni hã. Ria hoi to'ra mono malícia tuma sa tendi. Prerare ne tia watana tia tu hori i waripsi wala zuzema. Toda só sei se tene ave watana tani mono na. Niha mudou psi. Tawa pe. Dati mi ma ba mono na ki e tu e hã. Tia ve tu wa pe ra wa ba ta.